Nyama paɣasarili ŋɔ. He! He! Hei! A nya o gbuna? Ojukwu. Wula ka ti yɛn niŋ? M po Naawuni, a ni bɔri shɛba shii maa m-bala. Nyama o gbuna! N daliri paɣa ka n nya maa. Nyama o gbuna! Ojukwu. Jelly. Nwaya. Eh? You for go there. 3 minutes, 1 minute. You for chop am there. Jesus! You go chop am. I go chop am. Yes. Ojukwu. Wait me. Ojukwu! I don't want peace. I want problems always. Man je shige tali. Ma ta ku. Jesus! Hey! What type of plane is this? Hey, nyama. One way chia. La ilaha illallah. Ojukwu! O dabata yɛn luya. Dabata yɛn luya. Dabata. Wait. Ojukwu! One way chia. One way chia. One way chia. Hey! Well, now, madam. Wa borchi. Madam Roma. We are going. Yeah!